Kuh, met yong nong wa ta, dong đĭ boh hiăp mơ̆ng tơlơi kuah ni. Anŭn yơh yong adơi. Kơ ñu, kơ dong boh hiăp anai, kơ mă lu laih kơ bằng chứng, bằng chứng anŭn, yua Yuan ngă sat ƀai kơ ană drơi ƀai ƀing ta, yua hret ƀing ta, anŭn yơh. Tơlơi yong adơi mơ̆ng čar ƀơi ngơ, rơ̆k ngơ ta dih, lu biă mă bằng chứng kơ mă. Ơ, met yong nong wa. Anŭn yơh, ta krê ta pơtô, Yuan, ñu kơ djai lĕ ta, ñu sem nĕč ƀing ta, ñu ngă sat ƀing ta. Kơ ñu bằng chứng, tơlơi anai. Kơ mă tin lu biă mă, mơ̆ng tơlơi Việt Nam dih. Djơ̆ lĕ ha čô krê ta ôh. Wơ̆t ha Yuan, Yuan ñu. Yuan Bắc, Yuan Nam, 54 dân tộc. Lu biă mă, dum anŭn, kơ hil ƀing Đảng Cộng sản đàn áp người dân. Yuan klin, ñah biă mă, lĕ ƀu hil lĕ ñu. Nao čar anŭn, čar anŭn hil ñu. Nao čar anŭn, čar anŭn hil ñu. Tui anŭn yơh yong adơi a. Djơ̆ lĕ mơi rai pơ anai, mơi hyu, čang kơ drŏng, hyu, tơlơi lah, gĭt či brăng a hua, đom yang djơ̆ anŭn yơh yong adơi a. Kơ thâo đa yơh, lĕ mă tơlơi đaŏ, lĕ mă tơlơi truh, kơ thâo yơh. Yuan klin anŭn ngă sat kơ ană Đêga ƀing ta. Yua hơget kơ yua Yuan klin, ñu ñah biă mă, ñu sat biă mă, sat ƀu thâo nao yua anŭn yơh. Ƀu ia ta, ia ru biă mă anŭn yơh. Ta ƀu thâo ñŭm thâo yua, ia ană ƀơ̆ng ta. Anŭn yơh ngă yua Yuan klin, sat biă mă yơh. Ơ, met yong nong wa hơi. Kơ lăng, kơ lăng, kơ hmâo mă bằng chứng. Ta brơi dih anai, wơ̆t ha mơ̆ng YouTube anai, kơ bưp ƀing yong adơi ta, Yuan klin. Mă kơ ngăn ƀing ñu, wơ̆t ha Siu Phan anŭn, wơ̆t ha Tơpul, Siu Phan anŭn Tơpul, Tông Vinh, mơ̆ng čar Thái anai, wơ̆t yong adơi pơkŏn dơ̆ng, kơ hĭ mă tin lu yơh. Yong adơi ta, ñu lĕ, mơi rai mơ̆ng anai, ƀu djơ̆ mơi rai hơr, rai sem grong, rai čang hmâo xe, čang hmâo tơlơi djŏp ta rai klai čang kơ. Mơi rai yua Yuan ngă sat kơ mơi, yua Yuan ngă hin lĕ kơ ană ƀôn sang ƀing mơi, Yuan kơ juă kơ ană ƀôn sang kơ, sang ƀing mơi. Kơ tui anai, anŭn yơh yong adơi a, ñah biă mă Yuan klin. Anŭn yơh, mơi rai anai. Mơi tŏ čar anai rơnŭk rơnua biă mă. Yua kơ ta yong adơi. Hyu ngui, čuă ngui, tui kăn rai yong adơi. Mơak biă mă yơh. Ơ, met yong nong wa. Lăk đĭ bĕ, mơ̆ng tơlơi boh hiăp kơ ƀing mơi anai. Mơ̆ng ƀơ̆ng hơniu anai. Anŭn yơh, mơi kơ dong anai, čang kơ gih thâo nao. Thâo čang, thâo tơlơi. Mă ĕp, lăng brơi. Mơ̆ng anai, ană anai. Đan anai, ană anai. Thŭn anai, ană anai. Yuan ngă sat kơ ƀing ta, ană drơi ƀai ta. Kơ hret ƀing ta. Ơ, met yong nong wa. Anŭn yơh, kơ ta, tơlơi kơ Ơi Adai. Kơtang, wơ̆t kơ pô kơ mơ̆n, wơ̆t yong adơi ta, ñu gah kơ mơ̆n, pơpŭ kơ Ơi Adai, yua lĕ Ơi Adai jơnum. Anai ta thâo, thâo jơnum, ta jơnum ƀu thâo, ta prăng mơ̆ng čô dua. Anăm lui ôh tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ta, đaŏ Đêga ta, dŏ mơ̆ng kŏ tlô ta, Ơi Adai dŏ mơ̆ng kŏ tlô, čang răng jua ta đôč, met yong nong wa. Anăm lĕ ôh, ta hmâo sang prŏng hmâo Ơi Adai. Ta hmâo tơpul prŏng hmâo Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ôh, Ơi Adai dŏ mơ̆ng kŏn jua ta, wơ̆t boh sang ta, Ơi Adai mơ̆n. Tui anŭn yơh, ta čang mơ̆n prŏng. Đĭ čar, ngui yong adơi anai tui dih. Yuan klin ƀu brơi ôh, ƀu brơi ta rơnŭk rơnua ôh, đaŏ Đêga ta. Met yong nong wa hơi. Tui anŭn yơh gih mơ̆ đen, păng ƀơ̆ng hơniu anai mơi kơ dong đĭ boh hiăp. Mơ̆ng tơlơi hiăp ta pô, juăt ta pô, phiăn ta pô. Lŏn anah ta pô. Anah ta, čar ta, Tây Nguyên ta, ƀu djơ̆ lĕ anah Yuan ôh. Čar Yuan, Yuan klin anŭn đĭ rai, thâo đôč. Đĭ rai hăng blung ñu, ñu iâu ta, ơ ama, ơ amĭ, ơ ayŏng, ñu plư ta. Ñu hmâo, ƀu hmâo gah ñu, ƀu hmâo sang dŏ anŏ đih, ñu plư ta hŏ. Anŏ anŭn ơ ama, ơ anŏ ơ ayŏng, anŏ ama ayŏng anŭn ñu plư ta anai. Jơ̆ng ama ayŏng anŭn plư ƀing ană Nam ta, ƀrư̆ ƀrư̆. Sĭ brơi pơ ñu, kơ ƀuh mơ̆n. Kơ ta čang wơ̆t, kơ đah mơi đưm dih. Ta blơi ƀing kăn sĭn ñu, ha grê kăn sĭn đôč. Wăl, ta wăl brơi ta. Kơ ƀă lông. Ta sĭ pơ ñu. Lông, ta blơi ñu. Ta blơi ană kăn ñu anŭn, ñu đŭl glăm. Ta blơi brơi ñu anŭn, ñu đŭl đĭ lông ta anai, anai. Ta blơi kăn ñu hŏ. Ta blơi kăn ñu ha grê kăn. Dua grê kăn, dua lông. Dua lông ñu đŭl run, tŏk anŭn. Lông ñu đŭl run glăm, čang lu biă. Tui anŭn lĕ ñu mĭn. Ta blơi brơi ñu anai ñu đŭl đĭ dơ̆ng yơh. Lông anŭn brơi ñu đŭl đĭ, čang sĭt brơi ñu đĭ sĭ ta čang lu lĕ. Prăk ñu čang lu ƀing ană, ñu kơ mă năm dram ta lĕ. Tơ anŭn lĕ, ta năng mơ̆ng brơi anŭn ñu ngă ta thâo yơh. Tơ anŭn lĕ ñu ngă kơ ta lĕ. Ha kă tê, ha rong tê, kơ ha grê kăn anŭn. Ơ ma, anŭn, ơ ma, anŭn, ơ ma, mĭ ma, mĭ ma lu đê. Yua ta, pơpŭ kơ ta. Plư lŏn tơnah ta, ñu ƀuh anai yơh. Lŏn tơnah trah ga ta. Kơ ră čung kơ anŭn ta lĕ čang ayŏng adơi ta. Blơ̆ng wĕ, kĕ mĭn ayŏng adơi wĕ, hăp răm hăng jua wĕ. Wơ̆t ayŏng adơi ta đaŏ, kơ čang anai. Wơ̆t ayŏng adơi ta hmâo đaŏ, hăp răm hăng jua. Gih ñŭm pai, wĭ hrŏm ƀing ñu ta mơ̆n. Gih ƀuh yơh dram ñu nao. Hiư̆m ñu djai lĕ kĕč, ñu djai lĕ kơ lĕ kơ ƀing gih mă bruă hŏ, ƀing cán bộ hŏ. Gih công an. Gih ngă tăm thơi ĕč, nah Yuan lĕ. Gih ngă tal wăl ñu gih dŏ. Sah pral ĕč, ñu ƀơ̆ng tăm jua gih. Ñu brơi gih prăk, čem anai, čem anai gih. Khơ̆k, hmâo pran ngă ayŏng adơi djai anŭn yơh. Ñu čem anŭn ră anai pơ čar, pơ Việt Nam anai. Anai hmâo bằng chứng lu biă mă. Wơ̆t bằng chứng kơ ƀuh anai, Yuan ngă sat, wơ̆t bằng chứng kơ ƀuh. Dŏ grê ta djai, dŏ grê ta anai. Quê hŏ ayŏng adơi hŏ. Anai dŏ drơi ta djai, ayŏng adơi ta. Ayŏng adơi ngă bảo vệ gĕt găng ja gĕt brông anŭn yơh, dăm anŭn hăng anŭn dor ayŏng adơi ta. Ƀrưh biă mă, jing adơi, kơ anŭn dor kơ ñu dơ̆ng adơi. Yang bă adơi anai, anai, kơ dor mĭ, adơi kơ bă, mĭ bă anŭn jao adơi khăn song, bă bơkon mĭ, yut adơi, ru jing adơi. Ƀing gih ngă ƀrưh anŭn. Kơ lăng hŏ, mơ̆ng hrơi adơi, kơ lĕ ayŏng adơi ta. Kơ năm ngă ôh, yang brơi lŏng brơi. Khăp kơ hŏk djai ayŏng adơi ta, taih ayŏng adơi ta. Mă sang anŭn mă, ngă anŭn ngă. Kơ ră anŭn ră rai. Čang ayŏng adơi ta phrâo anai, mă xe gơ̆. Gơ̆ glĕ mơ̆ng hmua adơi gơ̆. Bảo hiểm đàng hoàng kơ hil kơ anai či gơ̆. Gih ƀuh năng biă kơ ta gih luăt yang pơ čar anai čar adih. Luăt yang phara, luăt yang ta tơl lui thâo. Ta mă gơ̆, gơ̆ ngă hĕ hiam thâo, đĭ xe hiam thâo. Ka hmâo tai nạn ka gĕt ôh, anŭn gih anŭn mă taih dor gơ̆. Lu biă mă ayŏng adơi a. Bằng chứng, kơ lĕ Yuan ngă sat kơ ta. Djơ̆ lĕ habit giao thông anŭn. Lu gơ̆ ngă. Giao thông anai, ñu nao anai. Ñu nao mơ̆ng tơlơi đaŏ anai, ñu nao djai ta. Ñu djai, nao mơ̆ng lŏn tơnah ta anai, ñu nao djai ta. Ñu nao mơ̆ng tơlơi djŏp ta tơlơi, ñu nao. Brơi phân, čang tê ta djai. Phân ñu plĕ ñu pha, ñu plĕ brơi. Ñu sĭ ta phân vi hăn yơh. Ñu sĭ ta. Anŭn gih ƀuh yơh. Hơdip hăng Yuan gih ƀuh yơh, hơdip anai. Djơ̆ kơ lĕ rin đê, đê ană, tơlơi ană Đêga ta, wơ̆t ayŏng adơi ta đaŏ, mă đaŏ wơ̆t ayŏng adơi ta, Yuan ngă kaih mơ̆n huĭ thâo hiăp Grê. Tui anŭn lĕ, gih thâo yơh hơdip Yuan gih anai, kơ lĕ, kơ hiăp Grê yơh anai. Biă tơlơi boh hiăp anai, kơ hiăp Grê. Hlơi thâo Grê anai, blang kơ Yuan. Blang kơ Yuan gih hĕ, thâo mơ̆ ĕh kơ mĭ ră ruai dong pơhiăp tơlơi drơi anai. Mơ̆ yơh ayŏng adơi. Tui anŭn yơh. Kơ tơlơi. Hmâo bằng chứng lu biă mă. Kơ mơhưk ăt ƀu ană. Ƀrư̆ rai ƀrư̆ thâo ră ia prăk lĕ, ră ruai. Tơlơi Yuan ngă. Ƀrư̆ ñă kơ rĭm ană. Djai. Hĕt ƀing ta. Čang ƀing ta. Kĕ mơ̆ ƀing ta yơh ayŏng adơi a. Anăm tơngă tơng ta ƀu djơ̆, bruă ƀu djơ̆, anai ta anăm ngă anai kiơ. Tơlơi anŭn taih ayŏng A, kơdĭ tơng taih ayŏng B, ayŏng C, truh tê anai. Jing pran taih ayŏng tơlơi tê anai brơi. Hơdip pai, taih ayŏng D dih dơ̆ng, ƀrư̆ dua lit pai, G dơ̆ng klâo lit, kơdĭ dơ̆ng pă lit pai. Ô, jing lu pai kơ jing pran taih. Gih ngă tơlơi drơi anŭn, Ơi Adơi năng gih ƀu hiam ôh. Ơi Adơi, tơlơi yang sat, yang sat mơ̆n djai gih. Ơi Adơi, ñu năng anŭn tơlơi hiam sat, pơ̆n ngă sat ñu năng hiam mơ̆n. Pơ̆n ngă hiam ñu năng hiam mơ̆n, ñu năng gih pơ̆n hiam sat. Pơ̆n yang sat mơ̆n, Ơi Adơi gih. Gih ngă sat ƀai gih ƀu. Tơlơi drơi ta hŏ. Wơ̆t ayŏng adơi, tơlơi hăng Yuan ngă. Sat ta kơ bằng chứng tui anŭn. Djơ̆ lĕ anŭn, ƀing drơi ta ôh hil. Ƀing hnal tơlơi. Ƀing tơlơi Sêdang, Sêdang anai. Ƀing mơ̆ng meo kơ hŏ. Kơ năng kơ năm kơ tư dân tộc anai. Hil Yuan sơi. Hil ƀing đảng cộng sản hiah ƀrưh anai. Mơi rai ƀơi ta Thái dŏ hi sem mơi. Mơi ƀu huĭ, mơi dŏ jĕ mơi UN, Liên Hợp Quốc. Lăng mơ̆n mơi. Yua hơget, mơi đuaĭ mơ̆ng dih. Ñu năng mơ̆n, djơ̆ lĕ mơ̆ rai mơ̆ anai, rai đĭ pĭt, ñin, pĭt gŭ. Kơ sĕ tĭp tŭ, sĕ tĭp tŭ jơ̆n mơ̆. Rai mơ̆ anai. Rai phai yơh dŭm gih, ngă sot sat ƀing mơi, taih juă ngă Dega ƀing mơi. Gih rai năng a. Rai djai mơi mơ̆ anai thâo răm biă. Rai mơguah ƀuh gih. Kơ ngăn kơ djai rai mơi. Mơi nao tăn djai anai, mơi đuaĭ mơ̆ng djai rai anai, djơ̆ lĕ glam ak ta. Kăn djai ta djai mơ̆n. Ta dĭp ta dŏ hmâo, răm gih răm dĭ. Wơ̆t gih mă bruă kơ ƀơ̆ng grah ayŏng adơi ta kơ mơ̆n. Ƀơ̆ng grah ayŏng adơi ta, krơi hlŭng gih mơ̆n. Lĕ pĭt ô tô, kơ hlŭng, kơ hlŭng lĕ tĭp. Kơ hlŭng tĭp, kơ tĭp tŭ lĕ. Kâo lĕ tui anŭn anai. Kâo lĕ ƀing gih anai. Mơi a. Či hmư̆ biă kâo lĕ anai. Kâo tơlâo anai, kâo klâo, kâo klâo. Tơlâo lĕ tơl tăn jua kâo mơ̆ gih. Ôm krong sa mơ̆n. Ƀrưh biă kâo lĕ ƀing anai mĕt jong nong wa ta, ta lĕ mă bruă đảng cộng sản. Lăng hŏ. Kơ jua ta dĭ hŏ. Kâo lĕ lă sa mơta. Sa mơta kâo lĕ, kơ jra kơ din kâo lĕ dơ̆ng. Ha bit anŭn, năng lĕ anŭn. Yuan lĕ nguy hiểm biă mă. Trái tim anŭn kâo. Kon tơdơi mơi. Gih ƀuh biă. Tơm brơi dih anŭn kâo kơt tha lĕ yap lĕ ôh ayŏng adơi. Mơ̆ng ayŏng adơi ta, ta lĕ. Hiăp taih Yuan čut čao. Čang kơ djai lĕ anŭn anai, čang kơ plah lĕ, pơtlaih lĕ anŭn anai kâo. Djai lĕ ayŏng adơi kâo. Mơ̆ng sang tŭ, sang krư̆, wơ̆t ayŏng adơi kâo pơ anai pơ dih. Mơ̆ng ta lĕ. Đaŏ ta. Wơ̆t ayŏng adơi ta mă đaŏ mă djai. Čŏk hmâo mơ̆n. Anŭn sang krao djai. Anŭn mă bruă pơ anai pơ dih, anŭn sĭ Trung Quốc. Wơ̆t ha ta lĕ phung nông kâo pơ Bai Lao, tơƀuh ƀă ta ñen mă bruă Sài Gòn dih. Lĕ anŭn, mơtĭt, ta mơtĭt anŭn nuih ta. Tui Yuan ñu sem ƀuh, kre ta ƀuh ta, ñu sĭ Trung Quốc ta ƀuh ta, wơ̆t anŭn ta ƀuh ta. Kâo lah lĕ mơ̆n, kơ kâo lĕ pô nuih ñă mơ̆n kơ nao pơ sang ñu dih. Nao iâu taih ñu, mơi ñu, kâo kơ lĕ, kâo lĕ pơ. Yơh, mơi, či pơ anŭn. Phung nông pơ anŭn, đa mơi. Ñu 18 tuổi. Anai mơtĭt tơƀuh ƀă đa. Ƀơi kơ nao anai, yơh plơi khư, yơh plơi anai, tơlin. Mơtĭt tơƀuh ƀă đa. Ayŏng adơi. Anŭn lĕ, plơi djai anŭn lĕ. Djai plơi gơ̆p ñu anŭn lĕ. Kơ tơngă anai mơi, ñu mă soh kơ anai kơ mơi anai, rơkai. Či lĕ anŭn mơi soh, ayŏng adơi anai, adơi dih soh gŭ lŏn ia. Kơ lĕ kơ djai lĕ soh, gŭ lŏn ia lĕ soh. Mơi nao djai, nao dŏ lŏn ia kơ lĕ soh. Kơ nao dŏ pơ mơi nao lĕ mơi soh. Kơ ta lĕ anai, djai lĕ mơi. Kơ sem nik, djai lĕ mơi, lĕ mơi dơ̆ng kơ djai lĕ kơ. Tui anŭn yơh kâo lĕ ƀing gih. Gih mơ̆ jen biă, tơlơi kơ boh ñăp anai. Sa hrơi tơdơi kâo lĕ. Tơ sa mơta. Yuan gih lĕ, pia, nguy hiểm biă mă, kâo gih lĕ. Tơdơi kâo lĕ mơ̆, čang ƀing gih, thâo čăk biă. Thâo djă biă, thâo huĭ biă. Tơlơi boh ñăp anai ha. Liên Quốc gih, čang gih. Tŭt biă. Gih ƀu tŭt ôh. Kâo glô gih dŏ, hơr hơr sem mơi. Cách mạng, ƀơi anai cách mạng, ta sem cách kơ tơ mang tơ glông kơ. Cách mạng kơ hŏk ak lĕ cách mạng kơ. Sem duah kơ ƀing mơi djai ƀing mơi ƀing bruă anŭn kơ anŭn. Hă sat kơ anŭn. Kâo lĕ kơ ƀing gih tui anŭn. Yang anai, ƀrư̆ kơ hrơi lĕ, càng ngày phát triển, văn minh, dân giàu nước mạnh, dân chất, nước giàu hơn. Ƀing gih mă bruă. Tơ djai ană tơrê bê, kâo ră ruai ta lĕ. Kâo mă, tơ čưng kâo lu biă mă. Yua čưng lu anŭn kâo mă ruai lĕ anŭn. Kâo anŭn. Yua lĕ čưng yua ha čô kâo, ha čô anai tơ dih. Kâo mă čưng biă, biă kâo ngă yôm tơ dih, čô lĕ hil Yuan. Anăm pơ anai kâo ngă Yuan kâo juăt pơ anai, Yuan juăt mơ̆n. Ñu tơ hil lĕ, ñu mă đaŏ ñu tơ hil lĕ, Yuan ñă đê, Yuan. Ñu lĕ anŭn, thằng Kinh ñu lĕ. Kinh ñu yua lĕ Kinh mĭn tơ ñu anai. Bắc ñu lĕ. Anŭn ayŏng adơi. Ngă kơ mă yơh. Kâo ngui mơ̆n anai, Yuan mơ̆n anai. Yuan tơ jăm tơ ñu djai lĕ anŭn, hơbĭt krơi Dega anŭn, dŏ Yuan tơ jăm mơ̆n, Mi Prăng hĕ. Tơ jăm mơ̆n, ƀing Thái hĕ, tơ lĕ jăm mơ̆n. Yuan mơñă đi, ñu lĕ Việt Nam mơñă. Ñu lĕ, anai lĕ Việt Nam, kơ mă bruă hơm, ñu thâo Thái, bruă Thái, hăp bruă, ñu lĕ Việt Nam, yua ôh, ƀơi anai Việt Nam, tơrai, ñu lĕ, mơ̆ng tơña, đi Việt Nam, Yuan ôh, Yuan mơñă đơi, ñu lĕ. Yuan ñu lĕ, anai tơngai Yuan ñu lĕ, mă bruă hơm. Yê, mơi Yuan mơ̆n đa, ñu lĕ, dŏ hê lĕ dŏ Yuan mơ̆n đa, ñu lĕ, Yuan Bắc Việt Nam, ñu lĕ, hơm, ñu lĕ, pă hă mơi, yua ôh, kơ lĕ, Yuan Bắc Việt Nam, thâo đơi, ƀơi, pai đa. Ñu lĕ, pai, yê, anai, yê, ƀơi pai anai, ñu lĕ. Ñu lĕ pai hla, ñu kơ tang ngô tang yô đơi. Pai mơnơ̆ng dŏ ƀơi čô ơ, ñu thâo đuaĭ hơ ƀă hơ. Ƀlŏr, ƀuăn ƀlŏr. Ayŏng adơi, tui anŭn yơh, kơ lĕ lu biă mă čang kơ kơnci kơ lĕ yap ră klei tơ̆ng. Anai kơkuh ayŏng adơi ta, bơni ayŏng adơi ta mă lăng mă lik. Ih biă mă kơ lĕ yap ră klei. Yua ta lĕ anŭn kơ ră klei ta lĕ lu ƀu keh, ƀu djơ̆, ayŏng adơi ta pap brơi. Plei pơhiăp anai. Wơ̆t ayŏng adơi ta, ta hmư̆ djơ̆. Plei pơhiăp, ră klei đĭ, hai đĭ, ayŏng adơi pơdŏ đĭ, pơhiăp. Mơ̆ng ta lĕ guah ni. Wơ̆t ayŏng adơi ta, ta jĕ pơhmư̆. Bơni Ơi Adai, bơni bĕ ayŏng adơi ta, Ơi Adai tŏ bit hŏm. Yua lĕ anai rai bĕ păng ta. Anŭn yơh, ta lĕ mơ̆ng mông anai rai ni. Kơ jih tui anai.